الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ اما بعد، یک شخصیا وام پہ اور آ حج کا، اولی سرا آئی سرا واجب اور ضروری ہمیشیں کہ وام چاہے ہر وڑے، یعنی حکومتیگ بی یا کہ غیر حکومت یا شخصی بی، اگر اللہ ءَ گنجائش داتا، مال داتا، آ پیسرا واما بدنتی۔ پیسر وام دئی ضروری تریں چہ حج ءَ۔ اگر ایشی چہ باوجود اگاں اللہ تعالی ءَ آئی ءِ مال ہنگا ہستیں و بچتاں، نی گڑا حج بکن۔ اے آئی واسطہ ضروری ہیں۔ الا ہما وامے کہ آئی ءِ دنگا ٹائم پورا نہیں، مثلاً سالے واسطہ تو وام کتگ، سالے بعد دیانے، تو ہنی ترا اللہ ءَ زر داتا، دنگا آئی وہد نیتکا دنگا وام دیگے، تو روے حج کنے، پرواہ نیستیں۔ اور ہمے پیما اگر یکے وام پر اور آ وام سرا مردم نہ اوشتاتا، آئی لوٹگا نہ ہیں، ہر وقت دیے بدے، یا آئی ٹائم پورا نہ ہیں، تو حج کت کنے، حج بکن۔ بلے اگر آئی وہد پورا ہیں، ترا اگاں ہستیں، تئی واسطہ جائز نہ کہ تو آئی واما دیر بکن۔ پرچی ظلمے، اے ظلمے۔ چہ واسطہ فوراً تئی واما بدے، ہما وہد مدت پورا ہیں اتکا اور ترا ہستیں۔ تو اے گپا کہ من حج ءَ روان، اے واما نہ دیاں، اے جائز نہ ہیں۔ اے گناہے۔ پرچی کہ تو ہستیں اور ٹائم بھی پورا ہیں تو نہ دیگا ئے۔ لہذا پیسر وتی واما بدے، رندا برو حج بکن۔ پیسر واما بدے، رندا برو حج بکن۔ بلے اگاں یکے ہمے ظلم کو تو نداتی، گناہ کو، شو حج کو، اے حج صحیح ہے۔ آئی حج صحیح بی، بلے آئی اجر، آئی توکا آئی کمی کیت، پرچی کہ آ اے گناہ توکا ملوث ہیں۔ تو چمو واسطہ مردم پیسر وتی واما بدن، چاہے وام حکومتے بی یا کہ غیر حکومتے بی، اگر ہستے اور آئی ٹائم وہد اتکا۔ واللہ اعلم، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔